Welcome, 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 welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe. Everybody sing a song of Duda Duda. Di video kali ini seperti biasa, Renaldi Gilbert balik lagi bersama Anda. Ya, para biji-biji kawanua. Dan akan menghibur Anda juga ya. Karena memang kita pe kerja seperti itu ya. Membuat Anda tertawa. Kalau Anda tidak tertawa berarti Anda salah channel, pindah channel lain. Alright? Dan di video kali ini, my gengs, my boy, saya sudah mendapatkan om ini yang lucu kata mereka. Karena ini kita kan ada kita pe agen-agen, my gengs, my boy, yang memberikan hal-hal lucu untuk saya lihat ya, my gengs, my boy. Iya, dan tidak perlu berlama-lama ya, my gengs, my boy, langsung saja kita jump into it. Jika Bapak menjadi wali kota, apa yang Bapak akan lakukan? Ya, kalau saya terpilih jadi wali kota Manado, masyarakat kota Manado saya akan bikin bagus. Jadi kalau ada yang janda-janda, kita cari laki-laki. Bagus. Yang duda-duda, kita cari perempuan. Kita kase kaweng. Baru yang itu muka-muka bisae, kita kirim ka Jakarta. Kita permak ulang dong pe muka kase bagus. Karena kekayaan saya yang ada di Manado ini, saya akan mencalonkan diri sebagai wali kota Manado. Itu tujuan saya. Pilih yang 40 unit itu, Pak? Oh, kalau mengenai mobil saya, oh, saya nggak mau jual. Malah saya mau tambah mobil. Karena kekayaan saya yang ada di kota Manado ini tabuang-buang. Oh, memang. Memang bapak ini dia pe kekayaan banyak sekali ya. Yang janda-janda dia cari pasangan, yang duda-duda juga dia cari pasangan memang. Everybody sing a song of Duda Duda. Lanjut. Contoh, itu ada pabrik kerupuk itu ada sekitar 8 hektar itu mau masuk. Pabrik kerupuk. Masuk mau bawa ke mana, Pak? Itu mau bawa ke Mantehage. Kalau produksinya untuk yang bulu-bulu babi, Pak? Ah, kalau bulu-bulu babi deng lender kuda itu, itu saya sudah pakai anak buah itu, Alu, baru Ondos, baru Bu Tanusan. Itu anak buah saya itu. Itu por cari bulu-bulu babi deng lender kuda. Ah, oke. Ini, Pak, kalau usaha bulu-bulu babi deng lender kuda. Tanggapan Bapak, Andy dengan Amo itu apa mereka termasuk orang ganteng atau ancor-ancor, Pak? Ah, itu ancor itu. Itu harus saya kirim itu ke Amerika. Harus saya permak ulang. Supaya kelihatan ganteng. Menurut Bapak, untuk mereka bisa ganteng, mereka harus konsumsi apa, Pak? Makan apa bisa biar ganteng? Ah, kalau setahu saya, kalau lahir anak muka-muka bisae itu, itu pengaruh mangidang itu, mangidang tome-tome, mangidang apa ini, tome-tome baru baling-baling botol. Kalau dia mangidang apel, ah, itu kelihatan mantap anak-anak. Dan ini kalau saya lihat, ini dua ini salah tanang. Oh, salah tanang. Oke, jadi anaknya itu salah tanang, maka dia dapa lia bisae. Benar begitu ya? Oke, kalau ndak salah dang, logikanya begitu ya, oke? Biasa kalau orang lahir itu musti tanang dia pe dodome. Ini dong salah tanang, dapa tanang manusia dari yang dong dua ini, tarasa dodome sta dong dua ini dia. Ya, ya, ya. Ketika torang pamit, kasiang. Mo mancari apa, mo kase makang pa bini anak apa kalau torang so talalu tako dengan itu virus corona? Torang harus tako kepada Tuhan. Dan saya kalau menjadi wali kota Manado, saya akan bikin bagus ini Manado ini. Jalan-jalan ini, saya akan lepas bulu-bulu babi semua. Dia mau lepas bulu-bulu babi semua. Luka-luka dang, Om, tu kaki. Ini misalnya kalau Andy juga Amoy dan juga Ondos, Bu Tanusang, jika misalnya ini, jika mereka terkena virus corona, apa yang harus Anda lakukan? Oh, kalau mereka empat itu kalau kenal virus corona harus dikarantina. Karantina di mana dang, Pak? Ah, itu kalau mau karantina pa dorang itu jauh dari kampung, harus satu pulau. Apa, Dok? Yang nggak ada orang. Ah, di situ lapas bulu-bulu babi, buaya. Kase buaya ajar pa dorang. Hobi sekali bulu-bulu babi, no. Om no rupa suka sekali bulu-bulu babi, no kang? Oh iya, iya. Bae jo tu buaya mau, Pak. Hah? Bae jo tu buaya mau. Iya. Dapa lia, kelihatan buaya juga kalau ada kenal virus, kalau deng dorang jo di situ. Jadi mudah-mudahan, mari kita himbau kepada seluruh masyarakat, mari kita berdoa, zikir bersama. Jangan sampai ini virus-virus corona yang jauh dari negara kami, tolong jauhkan itu malapetaka. Saya sebagai wakil wali kota Manado. Betul, Bapak. Dan ketika saya terpilih, maka uang saya, kekayaan saya yang ada di kota Manado, saya akan curah semua. Nah, mantap, mantap. Apa riak-riak Bapak untuk mau pangkas ataupun menambah investasi dari Bank Sulut itu seperti apa? Oh, kalau mau menambah itu harus lia orang dulu. Orangnya seperti apa? Jangan dia datang konen diki-diki, kong tong kase pinjam 50 juta, depe beso dia mati. Kita yang rugi. Jadi musti kalau mau kase kaluar dana 50 juta, harus tau dia orang sehat. Betul. Ah, kalau orang cipit musti ada dua pertanyaan. Apa? Jangan dia cipit, kong dia cipit asam urat. Karena ini asam urat dia bagi di mata lengkap. Kalau misalnya Endi, seandainya Bapak jadi direktur Bank Sulut, Endi, Amoy, Ondos, Alu, dan juga Bu Tanusang, kalau mau pinjam 50 juta, mau kasih atau tidak, Pak? Kita kase pa dorang. Oh. Dengan alasan? Dengan alasan dorang masuk di dalam dulu, pa kita pe ruangan. Baru kita bage deng balak ada paku. Dia mau bage deng balak ada paku. Kalo mo pinjam 50 juta, mo kasih atau tidak, Pak? Kita kasih pa dorang. Dengan alasan? Dengan alasan dorang masuk di dalam dulu, baru kita pe ruangan. Baru kita bage deng balak ada paku. Oh, mo bage deng balak ada paku. Luka-luka berarti dia. Oh, begitu. Betul, betul. Daripada dorang mo bage lebih dulu, kita bunuh pa dorang. Itu merugikan atau? Oh, memang rugi. Jadi kasih masuk pa dorang di ruangan itu cuma dua yang kita pake pa dorang. Kita suruh gigi deng helder atau bage deng balak ada paku. Paku 14 inch yang paku-paku bakaran. Ini juga, Pak, yang kemarin Bapak sampaikan beberapa waktu yang lalu, Bapak mengatakan bahwa Bapak punya mobil yang dengan merek Audax. Ada merek-merek yang lain, Pak, yang terbaru? Oh, ada. Canon Pro. Itu merek Audax. Baru ada merek Canon. Hah? Itu kalo Canon, kalo di Jepang, bahasa Jepang itu Buro. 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 Apa ini Buro? Kalo, ada nda mobil yang tercepat, Bapak? Oh, ada yang tercepat. Mobil apa, Pak? Itu mobil yang tercepat itu dulunya Audax. Audax. Sekarang saya sudah ganti. Apa? Apa, Pak? Dia pe merek itu bahasa Cina, Cincong. Apa ini Cincong? Cincong? Dia bajalang undur, bukan bajalang mandul. Baru bajalang undur dia laju, apalagi maju. Karena kita coba oto. Seperti apa, Pak? Ah, kalo masalah mereka bertiga usaha itu, karena itu anak buah saya. Saya suruh kerja mereka tiga itu karena cari gidi-gidi kuda. Gidi-gidi kuda? Karena mereka itu tiga itu kerja itu saya kasih gaji. Karena saya orang kaya di Manado. Uang saya tabuang-buang, miliar. Terkait bulu-bulu babi, Pak? Itu terkait bulu-bulu babi itu, itu Ondos yang cari. 1 kilo 1 juta 400. Kalo Alu, gidi-gidi kuda. Ah, kalo Amoy, rante babi. Dia musti cari rante babi. Nah, kalo Endi? Hah? Kalo Endi? Ah, kalo Endi, kita tidak suruh dia mancari. Apa? Apa dia? Kita beking popi. Khusus di ruangan. Popi pake Endi beking popi. Aduh. Kalo Endi? Hah? Kalo Endi? Ah, kalo Endi, kita tidak suruh dia mancari. Apa, apa dia? Kita beking popi. Khusus di ruangan. Popi pake baterai 16 in. Pake baterai alkalin. Supaya dia laju bajalang. Karena itu kacil-kacil bagitu, itu bagus beking popi. Nah, kalo Bapak misalnya jadi wali kota, yang orang-orang jelek, kalo itu orang Manado bilang orang-orang bisae, akan Bapak mau kemanakan mereka, Pak? Ah, kalo saya jadi wali kota, ketika masyarakat Kota Manado pilih saya sebagai wali kota, karena saya ini kaya. Uang saya tabuang-buang. Ada 16 gudang. Kalo saya jadi wali kota, yang muka-muka bisae itu saya kirim ke Amerika. Bikin apa, Pak? Promak. Promak gudang, promak. Kalian tahu di Sospor? Beking tela. Termasuk Endi juga ya? Ah, kalo Endi itu dia musti colo deng ter dulu kan dia. Ter yang mandidi. Supaya dia angka kurang tulang. Dari Endi, dari dia mo beking popi sampe dia mo beking jadi tulang. Psikopat ni om, psikopat. Itu dia banci, dapa tau dia pe nangis. Ah, jadi? Kalo anak dia lahir banci, dapa tau dia manangis. Kalo anak dia lahir wa wa, berarti laki-laki. Kalo we we, berarti parampuang. Kalo dia manangis kong dia baeho, bunung, banci itu. Itu membawa virus. Kalo virus corona itu. Aduh. Masa mo bunung, Om? Nda bisa dong, itu manusia juga kan. Bunung, banci itu. Itu membawa virus. Kalo virus corona itu. Nimbole, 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 nimbole bagitu, nimbole. Om suruh bunung. Masa mo bunung anak? Kalo bajalang deng maitua? Kalo kita bajalang deng maitua, tu jaga tanya, Bu, paitua? Maitua bilang iyo, kiapa so? Tong kira ibu ada bawa nogol sari. Ya mungkin begitu jo ma gengs, buat depe video tentang om siapa ini. Om Sule, depe nama Sule juga depe nama no. Jangan iko om da bilangnya bunung. Begitu jo ma gengs, buat depe video. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody sing song, have duda duda. Dadah.